Padres, hoq wal kan b'ay ayex hermanos. Xhi yin q'anjob'al axka ti'. B'ay heb' mamej k'al b'ay heb' txutxej. Primero xhi, yowalil chi kamk'ulnej heb' sfamilia. Segundo, yowalil chi kuy heb' sfamilia. Oxeb', yowalil a heb' ay yiqb'ej yilontoq tzet yetal chi yun sfamilia. ¿Cuántos dicen amén? Mayal heyab'ej, asan oxeb' maqan ti' chi wal ayex. Primero, hoq hekamk'ulnej heyune', hek'ajol k'al hekutz'in. Segundo, yowalil hoq hekuyu'. Tercero, yowalil ayex ti' ay heyiqb'ej heyilontoq tzet chi yun hefamilia. Bueno, ijtoq kab' nab'alej ti'. Libro del Eclesiástico, b'ay capítulo 3, versículo 2. A tu' chi je' chi yal sq'anej Komam Dios. Libro del Eclesiástico, en su capítulo 3, versículo 1 al 2. Asan b'ay heb' mamej k'al b'ay heb' txutxej. Xhi axka ti', hermanos. Hijos míos, escúchenme a mí, que yo soy su padre. Sigan mis consejos y se salvarán. El Señor quiere que el padre sea honrado por sus hijos y que la autoridad de la madre sean respetada por ellos. A yuj tu' xin, hex hin k'ajol kamk'ulneb'il hex b'ay wuj, cha'eq heyab' tzet yetal chi wala', porque tol mamej hin b'ay heyib'an, kax tzaqloj kanej k'al yintaq juntzan kuyoj hoq wa' ayex ti', katatu' hex kolchajoq. Yujtol a ko Diosal chi yala', a naq mamej yiqemoqab' syuninal naq b'ay, y yetoq k'apax syiqb'ej ix txutxej, ayoqab' yelapnoq ix b'ay yul sat heb' syuninal. Palabra de Dios, te alabamos, Señor, hermanos. ¿Tzet xhi tx'an Biblias? Yiqemoqab' heb' syuninal naq mamej k'al stxutxej. Porque lanan mulnaj heb' yetoq oxeb' maqan mulnajil. Primero, chi kamk'ulnej heb'. Segundo, chi kuyu'. Y tercero, kax ay yalon yet yilontoq tzet chi yune'. Y a yetoq q'anon oxeb' maqan ti', mayal ab'ej b'ay Eclesiástico, yiqemoqab' chut sb'a heb' unin ayach. Pero muchas veces como padre de familia, madre de familia, chin q'anlej ayex hex hermanos, hex hermanas, maktxel ay familia. Wuxhtaq, ¿maktxel chi allay papá ayex yuj hefamilia? Chi wochej chi wila', maktxel ay hefamilia. ¿Ch'allay papá ayex, ma mamá ayex yuj hefamilia, ma k'amaq? ¿Ay? Ch'allayi. Bueno, yuj wal Dios, yuj ch'an Dios ayex yuj heyiqemalil, iqay k'am. Bueno, axa ayach hermanos. ¿Jaywan hex ayex okteq kayti' che yal mamá b'ay ix heyetb'i? Porque yiqem heb' heunin ayex. Limeq xin. Ma jun ch'an b'eq ay heyuninal, tay junxa b'eq mal hex ok pax ach'ejal. ¿Chi je' ma k'am chi je'? Axa ayex hex hermanas. ¿Jaywan hex che yal papá b'ay naq heyetb'i? ¿Ay? Lástima. Hex hermanos, muchas veces que tol ayon ti' q'oqb'il k'al yin 14 años, 15, 16 años, q'oqb'il xa tu' chi jochej mal kon ok mamejal txutxejal, pero ko kuyoj k'am, ko nab'al k'am. Hermanos, hex hermanos, ¿tzet watx' jutej? Axka xyal tx'an Biblia b'ay Eclesiástico, mamej xhi yowalil yiqemoqab' syuninal heb' b'ay yuj skuyoj, yuj smulnajil. Pero axa chi jilonteq hermanos, tzet chi yute kuyon yin chon ek'toq yin segundo punto max wal ayex, la enseñanza, skuyoj jun mamej txutxej b'ay sfamilia. ¿Y qué pasa? Yetzan tiempoal ti' hermanos, a heb' yalixh unin, a heb' chi kuyon smam stxutx. ¿Axka tu' ma k'amaq? ¿Ja'? ¿Ma yin chi yi'elteq heb' unin tu' scuenta, katatu' chi yalon heb' papá, mamá b'ay ayex? ¿B'aytal chi b'et yi heb'? A mamej txutxej chi alon b'ay. ¿Ay? ¿Ma b'ay chi kuywi heb'? ¿Tzet watx' jutej kob'a hex hermanos? A ch'an jun unin chi yaq' pural yalon papá, mamá, b'ay smam, b'ay stxutx. Pero ya después chi ch'ib' k'al ajoq, chi ch'ib' k'al ajoq, k'am k'al ta' chi aq'lay enseñar yuj smam, yuj stxutx. Bueno, ya después, tal vez ministerio de alabanza, cha, tzet jun nani cha, xhi b'ay smam. Maktxel ay sculpa? Maktxel ay sculpa che na'? A komam yuj smam ek'toq smodelo. A jun mamej txutxej chi yetnej el q'inal sfamilia. Xiwil xa elal yet juntzan tiempoal ti'. A jun q'opoj ix unin. Txo, tzet ta' yetal t'inan chi jun nani, xhi b'ay stxutx. K'amxa chi yochej chi yiq jun respeto. Porque xyaq'lej, xmulnaji, xyochej xyaw jun reino de los cielos. Pero axa heb' mamej, heb' txutxej, a heb' maj ilontoq, maj yiltoq sfamilia, bueno, mismo a heb' ix aq'on eliminar jun reino de los cielos. Y mayal lajwi ayoq. Pero primero el amor, hermanos. Primero kamk'ulal naq mamej, txutxej b'ay sfamilia. Jaywan ex hermanas che tz'ub' ti' hefamilia yet chi alji heb' yin kab' oxeb' xajaw? Che tz'ub'u, ma k'am che tz'ub' ti' hefamilia? Jaq' junoq fuerte aplauso, hermanos. Dale gloria a Dios, porque ay jun ch'iqon kamk'ulal, ay jun ch'iqon tzalojk'ulal. Manxa watx'iloq ch'an, cha tz'ub' el ti', cha laq kanalwoq, chaq' syim yet chi oq'i, cha man jab'oq slolo', y después cha manon sjuguete, y en fin, xiwil tzet yetal chaq' b'ay, porque hay un gran amor. Pero ¿qué pasa, ex hermanas? Ya después, axa ch'ok koch ix yal ix tila, ta tz'ub'lay hati' yuj hamama chik? Ha? Tz'ub'layi ma k'amxa? K'amxa. Mal jaq' perder el amor. Hach hermano, ta tz'ub'lay hati' yuj hamama nani, ma k'amxa? Lanan koq'anb'alneni, el amor material y el amor del mundo no es el amor de Dios. Amén. Lananxa kok'ayon el jun ch'iqon kamk'ulal, jun kab' oxeb' ch'an k'u chi koq'anb'al jun ch'iqon kamk'ulal, ya después, adiós amor. K'am chi je', ex wuxhtaq, ex wanab', k'am chi je' kokamk'ulneni kofamilia. Jun kab' oxeb' ch'an k'u chi kokamk'ulnej, jun kab' oxeb' ch'an k'u chi jochej, ya después k'amaqxa. Entonces tzet yila hakamk'ulal yin hafamilia? Xan xiwil xa elal, ay mak chi aloni k'am chi yiqej sfamilia b'ay, porque mismo a' chi aq'on destruir, mismo a' chi uchontoq, porque k'am jun ch'iqon kamk'ulal. Chi yilon k'al heb' familia, chi yilon k'al heb' uninalej, k'am kamk'ulal. Ay jun cristianos, ay jun matrimonios, ay jun siervos, b'i syetb'i chi yala', ma xin txo xhi b'ay, ma xin cha xhi b'ay. Chi yilon k'al ch'an jun unin chi aj k'al, chi aj k'al, bueno, k'am, hay una gran separación, hermanos. Bueno, axa heb' uninalej k'amaqxa. K'am jun kamk'ulal. Las enseñanzas. La enseñanza, hermanos, tzet xhi? Ay jun b'it chi b'itnej heb' naq hermanos Pentecostés. Heyojtaq jun alabanza tu'? B'aytal chi yala'? Efesios 6:1 al 3. Hach mamej k'al hach txutxej, yowalil cha kuy hafamilia axka chi cha' k'ul Cham Jajawil koDiosal, man choq eq'b'ejteq syowal heb' yin aymanil. ¿Cuántos dicen amén? K'am kotiempo yetoq jaq' leer. Yowalil cha kuyu' axka chi yal Cham Jajawil. Cha kuy tx'oxon heb' unin sat, kax cha kuyu', nani mam, nani k'ajol kutz'in, tix jun ay jajan ti', tix jalkan b'ay Dios tinani', tix yun kotxajlikan ti'. Axa yetoq hach ajwan, yowalil hach aykan nojan b'ay ayin, ma tol xin hach okkan laqan b'ay win, kax hatz'ub'onkan el hinti', primero hin yetoq ix hamama, segundo hach. Axka tu' ma k'amaq? Ma tzet che yut kuywoq heb'a xol hefamilia como mamej txutxej b'ay xol sfamilia? Tzet che yut heyiqb'anej? Xiwil xa elal, hermanos, asan b'ay chi jala'. Ma tin asan k'al chach hakan cham haxajan, manta hach ay nojan b'ay, como harespeto haxajan cham, k'am k'al chach ek' el sat cham, tol chach ay nojanoq. Yex, asan ch'an b'ay xajan chi yi' jolom, xal b'ay smam stxutx toq ch'ay nojan yet aq'b'al yet xew txajli. Al revés, hermanos, pak'an carismático heb', man t'inan carismático heb'. Jaywan ch'alon gloria a Dios? Teqan tit kan heyowal, hermanos. Pak'an lanan juteni, man t'inanoq on, man on jichanoq, tx'oq b'ay chon toj kanoq. ¿Ha? Ma xin asan chi jala', ti wal ay ha xajan, ti wal chach b'et b'ay iglesia, ti wal malaj cha' ha sacramento, yuj tu' chach witoq txaj yet domingo. Y axa b'ay nan xol semana, k'am ta chi ya' tiempo kuyoni, k'am chi ya' tiempo ya'on ok swajanil, k'am chi ya' tiempo yiqb'an txajloq, k'am chi ya' tiempo yalon yab' nan xol semana. Hermanos, tzet mamejal txutxejal, enseñanzas. Tzet kuyojal chi ya' b'ay sfamilia yet nan xol semana. Yet domingo tok'al ch'ul ji ko deber, axa yet kax toj yul semana, kaq'an calificar, chim b'eyi, ma k'am chi b'eyi, chi je', ma k'am chi je'. Pero xiwil xa elal, hermanos, asan sacramentos. Y muchas veces, hermanos, kax chin ek'toq yib'an junxa maqan las enseñanzas, man wojtaqoq tzet yili b'ay ko aldeas, ma b'ay junoqxa comunidad. Xiwil xa elal, jun mamej, jun txutxej, asan chi yochej sacramentos del bautizo yib'an sfamilia, axa ha, hermanos, ni wal chi yochej chi nupayi. Ijnaq k'am heb', k'am snupanil ayokteq kayti', hermanos. Maj ex ul wuqtej kan eltoq yin ha, pero na'eq tzet watx' chi yun kan. Asan k'al sfamilia mata chi el kanteq b'i. Y axa ha' toq chi yochej chi nupayi, hermanos. Tzet kuyojal cha' b'ay. Asan sfamilia chi cha' comunión, chi cha' santa hostia. Axa ha' to ch'ok naq kan lekanoq, ch'ay kan chotan yul chem yet ch'ok celebración. Ex hermanos, hasta ay b'ay chi wila' b'ay xol heb' ministerio de alabanza, cuerpo de Cristo, xhi heb' cham ministro. Xhi naq kaqti' tay lanan tenon instrumentos y clase carismáticos, hermanos. ¿Cuántos saben? Sayeq to il juntzan ti', hermanos, sayeq to il ex wuxhtaq ex wanab'. Porque ayin chi wila', no es porque tol ch'ek' hin b'eyk'ulnej, sino que chi wila' tzetb'il yili. Junel tiempoal xon b'et ek' b'ay jun aldea, ix ja'on smimanil Cristo b'ay heb' anima. Axa ay naq jun naq profecías ayoktoq b'ay yin ministerio de alabanza, tol ha naq naq ch'iqb'an jun ministerio tu', kax tolab' chi q'anjab' espíritu b'ay. Axa yet xin ek' apnoq, porque k'am ch'ek' k'alteq naq, bueno, mejor xin ek'toq b'ay naq, kax b'et wa'ani. Axa xyalon naq, xhi naq axka ti'. Y kax ay sfamilia. Tzet kuyojal cha' b'ay ha familia. Tzet kuyojal chon b'ay xol ha familia, ex hermanos. Tok'al chi juqtej kan oktoq heb' yalan ley. Ix jal ayon ti', ix b'a, ta chon nupayi, ix ha'on nupayi, kab' ox ab'il. Ta chi yal k'al heb' cham ministro ti', heb' cham catequista ti', ta chi yal k'al heb' pale yowalil, chi yal kan kan ministerio, toq ay ko tojol yin. Tzet kuyojal chi jun ex wuxhtaq ex wanab'. Xiwil xa watx'il tzet yetal chi yal sq'anej ko Diosal, pero iqtoq b'ay he nab'al. Responsable yilontoq sfamilia, hermanos. Yilontoq sfamilia. Chim tit heb' iglesia, ma k'am chi tit heb' iglesia. Porque mismo ha heb' chi mitx'on kan ok wa'an sfamilia. Evangelio San Mateo, capítulo 13, versículo 1 en adelante, ha tu' chi elnaj pax b'ay tu' tzet xhi Jesús yib'an heb' unin. Xiwil elal yet sat tiempoal tu' chi ilay chi tit heb' unin b'ay templo b'ay Jesús. Pero mismo ha heb' kuywom chi aloni, oqab' wa'an heb' unin ti', es que heb' unin ti' k'amto wal nab'al heb', chi yetnej el heb' ley, xhi heb' kuywom yet juntzan tiempoal tu'. Yel ton heb' unin, hermanos, chi yetnej el heb' ley, chi yetnej el heb' sprimera comunión. Jayeb' xajaw chi tz'inji el heb' yet chi maq'len heb' b'a b'ay na, mak ex tel ay heb' familia b'ay na. Chi yetnej el heb' sacramentos, jayeb' xajaw chi tz'inji el heb' ta chi maq'lej b'a heb', ma chi toq'lej ek' heb' syetb'al b'ay na, jayeb' xajaw chi tz'inji el heb' b'ay jujun. Chin q'anlej ayex. Porque chi yetnej el heb' ley, chi yetnej el heb' mandamientos, como unin ch'an heb' toq ay nab'al heb'. Jay xajaw chi tit yowal heb', ex wanab' heyojtaq. ¿Jay? Chi tit yowal heb' ch'ajoq ratos. Axa yet jun b'eq, a saqchi heb', ni wal chi yitoq junoq hora, kab'oq hora. Axa saqchi heb', taxk'al malaj paq'toq sat heb', mama, xhi naq pax yet jun b'eq. Kax tolab' lan yetnen el ley. Axa pax heb' chi jal ay snab'alil, a heb' tu' chi etnen el ley. Ta chi tit yowal naq etb'i ayach, chaq'al ha k'ul chach tz'inji el junoq semanail. Ta cha' k'ul ix etb'i chi tit yowal ix ayach, chaq'al ha k'ul toxa chach xubxoni, chach toj xol jab' ha mulnajil. Toq chi to hal ha toji, hermanos. Tzet yetal chi yun elontoq ha familia, tzet yut eonteq. Chi etaq ha familia b'ay na. Heb' unin chi yochej heb', chi wil ayin ti' ex hermanos, yet che yiqon ek' heb' heyune' b'ay yulaq carro ma b'ay yulaq calle, b'aytal che ay, yet ay junoq música ma junoq canción ma junoq son yet mundo ch'oki, no importa, asan tol chi yab' heb' ay tzet chi b'ili, axa yaq'on heb' sq'ab' heyichin axka ti'. ¿Ma k'amaq, hermanos? Kay chi yut b'a heb' unin axka tu', komon chi ya' heb' axka ti', komon chi b'il sjolom heb'. Palta axa pax mamej txutxej, axa ch'aloni kanan iloj na. Kach kankan iloj txitam, kach kankan iloj kaxhlan. Ya después axa yet chi ch'ib'i, chon toj iglesia, k'am chin toj iglesia. Porque ayach mismo kay chot a familia. Mamej txutxej yib'an sfamilia. Entonces, sayek to ila', tzetal chi yal tx'an Biblia, mayal waq' mencionar esas citas bíblicas, yib'an naq mamej, yib'an stxutxej. Entonces, kax che kuyon xin, tzet ta' chi yun yiqen heb' unin tu', tzet yut a kamk'ulnen heb', tzet yun ochen heb', tzet yun a kuyon heb', tzet yun a tx'oxon heb', tzet yun elontoq tzet yetal chi watx'nej heb'. Miman to tzet yetal más watx'ji ko b'eyk'ulnej, palta ko tiempo yib'antoq jun maqan ti', mayal lajwi ex hermanos. ¿Jaywan xyal amén? Teqan mal kax ispay yuj, porque ko hora mal lajwi. Mal ispay yuj, max tok'al heyochej más. Che yochej más, pero ko tiempo ayxa hin wayan xhi ko hora. ¿Ah? Sayek to ila' ex hermanos, wuxhtaq, wanab', xiwil xa jun maktxel responsable yib'antoq sfamilia, chi yiltoq sfamilia. Toq yojtaq naq mamej, asan tol ay junoq owan waqwan yuninal naq, pero man yojtaq naq chi yaq' perder nan chuman k'u yilontoq b'ay cocina, ay mi xapon, ay mi atz'am, ay mi te' taj, ay mi fósforo, ay mi tzet hoq chi heb' unin tu', ay mi xanab' heb', ay mi swex heb', k'am mi chi nik'chajtoq, tz'aqan mi chi yil ix hetb'i tu', ma tol man tz'aqanoq chi yil ix, chim aq' a tiempo junoq k'u elontoq aq'on cocinar junoq tiempoal, kax cheloni tzet yili a responsabilidad yib'an a familia como padre de familia. Xal ch'en tumin xin, maj xa je' waq'on b'inaj ch'en tumin, porque yul k'al ta' q'ab' ix ek'kantoq heyuj yet xex nupayi. ¿Cuánto dice amén? Yel toni, ib'il ch'en heyuj ex wanab', ma k'am ch'en ib'il heyuj. ¿Ah? Responsable hach yib'antoq a familia, a elontoq tz'aqan mi ay masanil. Chim ajapnoq ix hetb'i tu' yilon yin watx' sfamilia, heb' a familia yetoq ma ayto k'am ch'apni capacidad ix yin. Por eso Efesios 5:1 en adelante, ayach ti' jolomej hach yib'an ix hetb'i, responsable hach yib'an a familia, elontoq tz'aqan mi ay b'ay tu' masanil. Porque ayex wanab' ex ti' chex ispay k'apax ajoq, chex kaqb'ej ajoq, porque ch'okkan lokan heb' heyune' yet chex ajwan, hasta k'al chex way ajoq, kata ch'el heb' b'ay yin hexik'. Axka tu' ma k'amaq. ¿Ah? Ch'okkan lokan heb', ch'oq' pax ok heb' heyin, chi q'anon pax junxa lob'ej, chi yetnen pax el junxa spichil, chi tz'ilax el junxa, chi maq'len b'a junxa. Y en fin, jun wal b'ulan b'a heyin, y ay pax heyopiso todavía, ay pax no' kob'ejal no' che yaq' servil. Es una gran responsabilidad. Pero axa naq winaq, asan chi ajwan, mal yaj smi xin, mayal lowi, y chi toj mulnajil, q'inib' chi toji, yayk'utaq jayoq, asan chi jayi, ow xa sat yuj sk'unb'ilalil, asan tol chi lowi, y hasta ay b'ay tz'il tu' syaqan chi waykan ajoq. Nunca chi yiltoq tzet yili sresponsabilidad yib'an sfamilia, asan mata ay junoqxa docena yet junxa xajaw. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Tzet yili ex hermanos, jun responsabilidad yib'antoq sfamilia, porque lanan jaq'on servil ko Diosal, lanan jaq'on servil cham Espíritu Santos, kax ko sayek jila', tzet yili ko mulnajil, t'inan mi, chim ok yin txolilal, hojtaq mi chach mulnaj hermanos yetoq a familia, hojtaq chach mulnaj hermanos yetoq ix hetb'i, hojtaq mi cheltoq a mulnajil b'ay cocina, b'ay na yetoq ix hetb'i. Talaj chi k'unb'i ix hetb'i, ay ix ex hermanos, ay ix okteq kayti', heyojtaq mi che tz'aq hepat ex hermanos. Ex wanab', chi yab' yel jaqan kayti' la, a kayti' la chi mitx' yet chon ok lekan nanoq hora yet chi ko tz'aq ko pat, ma k'amaq. ¿Ay? Heyojtaq ex hermanos, ma man heyojtaqoq. A kala' chi mitx'a', tol chi yab' yel kala', chon okkan lekanoq, chi ko tz'aqon ko pat, chon tz'aq' paxtoq b'ay yuj. Y pural chi elteq xin. Peor ta yax pax si' naq hetb'i, peor ta topich si' ay pax kan ayach yuj naq hetb'i, tzet yili responsabilidad naq b'ay yib'an a mulnajil, como cristianos, como espíritu chi jaq' servil. Porque chi wilteq ayin ti', a he mulnajil mero cuesta. Man sub'ojoq. Pero axa jun winaq, asan k'al yin a ay, asan k'al yin a ay. Y man yojtaq tzet chi yil smulnajil, axa yet hoq hon oktoq sataq cham espíritus, miman ko mul ex hermanos. Miman ko mul, miman tzetal b'ay chi ko ch'emtej, koch yal heb' hermanos yet ma'i, hermano José xyala'